دوٚپمو حظ انکل، دوٚپمو اسہِ دیٖتو جلدی پہمتھ اکھ نوٚو پہمتھ مکانہ وٕچھِتھ، اکھ جان پہمتھ مکانہ۔ انکل، تۄہہِ حظ چھو پَیی، ییٚتہِ پٮ۪ٹھ اسہِ سُہ گرٕ دوٚد نہ، تتہِ پٮ۪ٹھ چھِ أسۍ بسان تتھ ڈۄکس منٛز، یُس سُہ جنگلس نزدیٖک سُہ پرٛٲنۍ کھنڈر چھِ، أسۍ چھِ بسان تٔتھۍ منٛز۔ مگر وۄنۍ حظ چھِ چاہان أسۍ ہٮ۪مہٕ ہاو اکھ گرٕ، اکھ نوٚو مکان ہٮ۪مہٕ ہاو تہٕ أسۍ بسہٕ ہاو تٔتھۍ منٛز۔ دوٚپمو، انکل، تُہۍ وٕچھتو اکھ جان پہمتھ گرٕ، مگر جلدی پہمتھ، بوٗزوا؟ بہٕ چھس نہٕ چاہان زِ میون مول موج گوٚژھ وٕنہِ تہِ بسُن تتھ کھنڈرس منٛز۔ انکل، یوٗتاہ تہِ پونٛسہٕ لگنو تۄہہِ، بہٕ دِمو تۄہہِ پونٛسہٕ، بوٗزوا؟ پٮ۪ٹھٕ دِمو بہٕ ٹِپ تہِ تۄہہِ، مہ بٔرِو تُہۍ غم کِہیٖنۍ تہِ، مگر اسہِ ہٲیتو جان پہمتھ گرٕ اکھ جلدی پہمتھ۔ اچھا، اچھا، گوٚو ٹھیٖک۔ ہتے کوٗری، یہِ ہا چھُ پونٛسن ہُنٛد کھیل سٲلِم، بوزتھا؟ أمِس نفرس، ییٚمِس فردس چندس پونٛسہٕ آسن، رۄپیہِ 10 آسنس، ہتے سُے ہاے کران کاربار تہٕ سُے ہاے ہٮ۪وان بٔڑۍ بٔڑۍ بنگلہٕ، بوزتھا؟ مگر مےٚ چھم پاے تۄہہِ سۭتۍ کیٛاہ سپدیو برونٛٹھ کُن، بوزتھا؟ پتھ کُن گوٚو تۄہہِ سۭتۍ واریاہ کینٛہہ غلط۔ مگر دوٚپمَے، اگر ژےٚ وٕنکٮ۪سن پونٛسہٕ چھی نَے کوٗری، اَدٕ ٹھیٖک چھُ، بہٕ ہاے ہاوَے ژےٚ تیُتھ سٹینڈارڈ مکان ہاے، ژٕ ہاے گژھکھ خۄش، بوزتھا؟ بیٚیہِ کیٛاہ وَنَے اَمہِ کھۄتہٕ؟ اَدٕ مےٚ چھَم نہٕ پَنٕنۍ ٹِپ تہِ ضوٚرَتھ بِلکُل تہِ کِہیٖنۍ۔ وۄنۍ اگر ژٕ کٲم اَکھ کَرٕہَکھ، پَتہٕ وٕچھہاو أسۍ لاسٹَس کیٛاہ گژھِ۔ مگر بہٕ ہاوَے ژےٚ تیُتھ مکان، تیُتھ مکانَے، یُتھ نہٕ ژےٚ زِندگی بھر زانٛہہ آسٮ۪تھ وٕچھمُت۔ انکل، پونٛسہٕ چھِ واریاہ، پونٛسن ہُنٛد مہ بٔرِو تُہۍ غم کِہیٖنۍ۔ بس وٕچھِو تُہۍ آز دۄہسٕے منٛز کانٛہہ بوٚڑ بارٕ مکان، یورٕ شفٹ ہٮ۪کہٕ ہاو گٔژھِتھ جلدی پہمتھ۔ کیٛازِ بہٕ چھَس نہٕ چاہان میون مول موج گوٚژھ وٕنہِ تہِ تتھ حویلی منٛز تتہِ تھس روزُن۔ اچھا، اچھا، اچھا۔ گوٚو پونٛسہٕ چھی۔ ادٕ کوٗری، تیٚلہِ کیٛاہ ٹینشنا چھی تہٕ تیٚلہِ کیٛاہ پروایا چھی؟ پکھ تیٚلہِ، پکھ، بہٕ ہاوَے ژےٚ گرٕ، جان پہمتھ گرٕ، بٔڑ حویلی ہاوَے ژےٚ بہٕ، یۄس نہٕ زندگی بھر آسی گوٚبری گوٚمُت نظرِ۔ پکھ سا تیٚلہِ۔ دوٚپمو حظ، دوٚپمو بہٕ حظ گٔیس سٮ۪ٹھاہ حٲران، بوٗزوا؟ مےٚ چھُم نہٕ فِکرے تران زِ أمۍ سویٖٹی جانن کتہِ أنۍ یِم پونٛسہٕ۔ اہن حظ، تُہۍ وٕچھِو، سون مکان ینہٕ پٮ۪ٹھ دوٚد، تتہِ پٮ۪ٹھ حظ ٲسۍ أسۍ تتھ ڈۄکس منٛز پٔزۍ روزان، یُس سُہ جنگلس نزدیٖک چھُ۔ مگر تتہِ پٮ۪ٹھ وٕچھ نہٕ آرام تہِ کِہیٖنۍ۔ مگر یہِ سویٖٹی جانے گرٕ پتہٕ گرٕ ٲس گژھان کٲم کرنہِ۔ ٲخٕر أمۍ أنۍ کتہِ ییٖتیٛاہ پونٛسہٕ زِ راتسٕے منٛز بنٲو أمۍ بٔڑ بارٕ حویلی؟ دوٚپمو حظ، لُکھ چھِ سٲری کران کتھٕ، دپان چھِ، یِمن کیٛاہ دٔلیٖل لگے، یِمن نے دۄمبٕرۍ تہِ ٲس نہٕ تہٕ یِمو کِتھ کٲٹھۍ ہیوٚت یہِ نوٚو گرٕ۔ دوٚپمو، ٲخٕر ماجرٕ کیٛاہ؟ یے چھِ پٔزی حٲرانگی ہٕنٛز کتھ۔ بے گٔیس پانہٕ حٲران، مےٚ نے چھَنہٕ پانہٕ پَے زِ کتھ ہے چھِ تہٕ چھِ کیٛاہ ٲخٕر۔ نہ حظ ؤنِو، کیٛاہ راز چھُ اتھ پٔتۍ کِنۍ؟ ہتے میٲنۍ بیگم، دوٚپمَے، کیٛاہ وَنَے، اَتھ کیٛاہ راز چھُ پٔتۍ کِنۍ؟ یِہوٚے چھُ آسان تَس اللہ تعالیٰ ہَس کَرُن، پَتہٕ چھُ ذٔریعہٕ بَناوان بیٚیہِ کٲنٛسہِ۔ بوٗزتھا؟ ہتے کیٛاہ وَنَے ژےٚ بہٕ، یۄس یور سۄ مُسافِر باے آیے نَے، ہتے یِہوٚے کوٚر تٔمی مدد اَسہِ۔ تٔمۍ ہاے ووٚن سویٖٹی جانس، دوٚپنس، "ژٕ گٔے زِ أکِس خونخوار، أکِس خاص جایہِ پٮ۪ٹھ گٔے زِ ژٕ۔ سۄ چھِ تھوڑا بہت ویران جاے۔" دوٚپنس، "تور گٔے زِ، تتہِ تھس چھی اکھ بوٚڑ بارٕ کُل۔ تتھ تلہٕ کنہِ آسی کینٛہہ دبرٲوِتھ۔" دپانے سویٖٹی جان، ییٚلہِ مےٚ سُہ وُچھ، تہٕ تتہِ وُچھ مےٚ، تتھ منٛز چھِ أکِس ٹوٗرِس منٛز، أکِس کتریو بانس منٛز چھِ تتہِ پونٛسہٕ، سۄن، جوٲہرات، بوٗزتھے؟ یِہوٚے چھُ بس تٕہنٛزٕے کرم، کیٛاہ وَنے ژےٚ بہٕ؟ ییٚلہِ اللہ تعالیٰ ہس دیُن چھُ آسان، سُہ ہے چھُ پتہٕ کٲنٛسہِ نتہٕ کٲنٛسہِ ذٔریعہٕ بناوان۔ اچھا، تہٕ گوٚو یہِ چھِ کتھ۔ مگر سُہ مُسافِر بایے پانہٕ ٲس آسان تڑپان بتہٕ پھلیو موٗجوٗب۔ ییٚلہِ نہٕ تٔمۍ پنٕنۍ مدد ہیٚچے کٔرِتھ، سٲنۍ کِتھ کٲٹھۍ کٔرٕن؟ مےٚ نَے چھُنہٕ یہِ ہَٹہِ بۄن یہِ کَتھ وَسان کِہیٖنۍ۔ مےٚ چھِ باسان، مےٚ پَزِ تحقیٖقات کَرٕنۍ اَتھ کَتھِ پٮ۪ٹھ۔ ٲخٕر یہِ ماجرا چھُ تہٕ چھُ کیٛاہ؟ ٲخٕر یہِ کِتھ کٲٹھۍ کوٚر تٔمۍ؟ اگر سۄ ییٖژ ہن ہیٚکہِ کٔرِتھ، تیٚلے سۄ کینٛہہ تہِ ہیٚکہِ کٔرِتھ۔ تیٚلہِ اگر تٔمِس یوٗتاہ طاقت چھُ کینٛہہ کرنُک، یوٗتاہ جادوٗ چھُ، تیٚلہِ چھِ مےٚ باسان تٔمِس سۭتۍ بیٚیہِ اَکہِ لَٹہِ مُلاقات کَرٕنۍ۔ تیٚلہِ ما ہیٚکہِ سۄ بیٚیہِ کینٛہہ مَدَتھ وَدَتھ کٔرِتھ؟ بہٕ تہِ زانَے ٲخٕر تٔمِس نِش چھُ کیٛاہ ٲخٕر یہِ راز، ییٚمہِ کہِ ذٔریعہٕ سۄ کٲنٛسہِ تہِ چھِ ہٮ۪کان مَدَتھ کٔرِتھ، کٲنٛسہِ تہِ ہٮ۪کان سۄ کینٛہہ تہِ دِتھ۔ باب صٲب، دوٚپمَے باب صٲب، بہٕ حظ چھَسو معٲفی منٛگان تۄہہِ۔ ییٖتِس ٹایمَس منٛز ہیٚچوٕ نہٕ مےٚ تۄہہِ خوشی دِتھ بِلکُل تہِ کِہیٖنۍ، مگر مےٚ کَرییَم پَنٕنۍ کِنۍ سٮ۪ٹھاہ کوٗشِش، سٮ۪ٹھاہ کوٗشِش کَرییَم زِ بہٕ کَرٕ محنت، مٔزوٗرۍ تہٕ مَشقت، تہٕ بہٕ زینہٕ تہٕ بہٕ دِمو تۄہہِ اَکھ اَصٕل زِندگی گُزارنہٕ خٲطرٕ۔ باب صٲب، مگر تَمہِ پَتہٕ تہِ مٔزوٗرۍ کٔرِتھ نہ حظ اوس نہٕ تیوٗت، تیوٗت نہ حظ اوس نہٕ پونٛسَے تَران مٔزوٗرۍ کٔرِتھ کہِ بہٕ کیٛاہ دِمہٕ ہاو تۄہہِ۔ مگر خٲر، اللہ تعالیٰ سُنٛد کَرُن تہٕ أمِس لٔڑکی ہُنٛد، تٔمِس مَستوٗراتہِ ہُنٛد یور یُن تہٕ تٕہٕنٛدِ باپَتھ سون تقدیٖر بدلُن، یہِ تہِ چھُ وۄنۍ رُتُے۔ مگر سۄ کۭژاہ نیک چھِ اللہ تعالیٰ ہَن کٔرمٕژ۔ مگر مےٚ چھُنہٕ باب صٲب تَران فِکرے، سۄ ٲسا یور آمٕژ یِتھَے کٲٹھۍ لٲگِتھ سۄ مُسافِر باے کِنہٕ سۄ ٲس پٔزی اَکھ مُسافِر باے؟ مگر اگر یوٗتاہ اوس تٔمِس سۄ۔ ہتَے کوٗری، بہٕ کیٛاہ وَنَے؟ بہٕ وَنَے یِژٕے کَتھ زِ کینٛہہ رازچہِ کَتھٕ ہَے چھِ آسان رازٕے تھاونہِ۔ بوٗزتھا؟ مےٚ نَے چھَم نہٕ پانَس تہِ حقیٖقت پَے کِہیٖنۍ تہِ۔ مگر یہِ تہِ چھُ، تہِ ہَے چھُ بہتر۔ اَتھ رازَس نَے گوٚژھ نہٕ ٹھانٕڈ تہِ تُلُن کِہیٖنۍ۔ تہِ تہِ نَے چھُنہٕ جان گژھان بِلکُل تہِ کِہیٖنۍ۔ یہِ تَس قۄدرَتَس کَرُن چھُ آسان، سُہ ہَے چھُ کَران۔ بوٗزتھا، اَسے ٲسۍ پَنٕنۍ گۄناہ، اَسہِ مِلیو تَمیُک سزا۔ وۄنۍ آو اللہ تعالیٰ ہَس آر تہٕ اِنصاف اَسہِ پٮ۪ٹھ بیٚیہِ اَکہِ لَٹہِ۔ اَدٕ اَگَرَے وٕنہِ تہِ أسۍ کَرو نَے سۄے غلطی، مےٚ نَے باسان اَمہِ پَتہٕ بخشہِ اَسہِ اللہ تعالیٰ۔ مےٚ نَے باسان اَمہِ پَتہٕ یِیہِ تٔمِس اَسہِ پٮ۪ٹھ ذرا بَر تہِ آر تہٕ اِنصاف۔ دوٚپمَے، یہِ چھُ، تَتھ منٛز ہَے چھُ شُکُر کَرُن، شُکُر کَرُن تَتھ ذاتَس کُن۔ پوٚز چھُ وَنان باب صٲب، تَتھ منٛز گوٚو شُکُر کَرُن۔ آ، بہٕ تہِ چھَس شُکرٕے کَران تَس ذاتِ کریٖمَس کُن۔ مگر ٲخٕر یہِ کَتھ چھَم دٮ۪ماغَس منٛز زِ تٔمۍ کِتھ کٲٹھۍ کوٚر یہِ؟ مےٚ چھُم نہٕ فِکرِ تَران کِہیٖنۍ۔ خٲر، یہِ چھِ سۄ زانان تہٕ اللہ تعالیٰ بہتر زانان۔ مگر وۄنۍ کٔرنَس اللہ تعالیٰ تٔمۍ سُنٛد تقدیٖر تہِ کٔرِن اللہ تعالیٰ وۄنۍ جان۔ تٔمِس اگر کانٛہہ مُصیٖبت آسہِ زِندگی منٛز، سُہ گژھنَس دوٗر۔ زِندگی بَنہِ نَس سہل تہٕ آسان۔ بہٕ کَرَس یِہوٚے دُعا، بیٚیہِ کیٛاہ ہٮ۪کہٕ بہٕ تٔمِس دِتھ؟ بہٕ چھَس پانہٕ غریٖب، بہٕ کیٛاہ دِمَس؟ دِل چھُ تٔمِس بوٚڑ، تٔمِس چھُ اَصلی دِل بوٚڑ، ییٚمِس ییٖژاہ مَدَتھ کٔر، ییٚمِس ییٖژاہ مَدَتھ کٔر۔ اَسہِ اوس نہٕ کٕہٕنۍ گامہٕ وول یِوان یور مَدَتھ کَرنہِ، مگر تٔمِس لٔڑکی وٕچھ کوٗتاہ دِل چھُ بوٚڑ، تٔمۍ کٔر اَسہِ تَمہِ پَتہٕ تہِ مَدَتھ۔ چلو، یہِ گوٚو تہِ گوٚو، بَس۔ بہٕ گژھٕ وۄنۍ، بہٕ کَرٕ وۄنۍ پانَس ایڈمِشَن سکوٗلَس منٛز بیٚیہِ اَکہِ لَٹہِ۔ بہٕ اَنَے کِتابہٕ، نوٹ ووٹ اَنَے بہٕ سٲلِم تہٕ بہٕ لاگَے پَرُن۔ وۄنۍ کیٛاہ مےٚ ٹٮ۪نشَن چھُ؟ بَس، وۄنۍ چھِ اَسہِ دَن دولت سٲلِم کینٛہہ۔ باب صٲبَس تہِ کَرو علاج، سُہ گژھِ ٹھیٖک تہٕ سُہ پَکنایہِ پَنُن کارٕبار بیٚیہِ برونٛٹھ کُن۔ بہٕ گژھٕ مگر گۄڈٕ، بہٕ کَرٕ گۄڈٕ ایڈمِشَن۔ وۄنۍ تہِ چھَنہٕ مےٚ مٔزوٗرۍ کَرنٕچ ضروٗرت بِلکُل تہِ کِہیٖنۍ۔